Nv̀m vchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà talv̄m dvgø̄shàí wa nø vríng mvyǿe. Yehowa Gvrayí rvhiqò rvcà ngò we 10 wál tiq wál zí yà ngà lòng vní wál wa wál shǿn mvyǿe. Yehowa Gvrayí Israel rvp svng dvrá zíò shvngøtnò dvgvp kv́mnøt vl vsvng rìí nø 10 wál tiq wál zí yà ngà. Wegǿ svng nø Yehowaí dvgùng te we dvdutna yà ngà. Shvrúnglv́m gø kagǿí gø shvrú ngòe. Tété nø Gvrayí dvrá zí daqà mèpvng nø 10 wál tiq wál svng tiq gǿ nø tiq gǿí màná dø shvrú ngò we v̄le. Yehowa mv́rdv̀ngø lv́nga ràe. Lewi 27 tut 30 ciq kèní 31 ciq, Dvrá Dvshat 14 tut 22 kèní 23 ciq taq rø̀ lúnshìe. Yaku yapè í nø Gvrayí Betel mvrùl svng gòò dá ngí shvrúnglv́m kùngjv̀m wàò nø angmaq rvp angmaq chø̀m taq vl we wv́ngzà rìò pvrà hangrì shvngbe gu rò nø Yehowa Gvray nøt cv̀n yà ngà. Iwe tiqkvtkvt angmaq nø Yehowa kaq pǿlv́m, shvringlv́m, noqngø̀mlv́m rvt shaqcv̀m we v̄le. Gvray kaq ngá lò we bø̀n yà ngì. Wedvgvp Gvrayí nø angmaq mvdv̀mø gvzà shv̀mná rí we gø vhǿm yà ngà vl yà ngì. Gvray dvrá, Gvray nøt mvcà nò rvtnø cìlwàng taq gø tiqni nàmí angmùn gǿ angkíng gǿ cǿm nø shì we vhǿm yà ngà. Yadø í lòng nø Gvray dvrá Gvray kà svng mvtā mvcv̀n rvtnø íe. Vrá Yuda koqkv́m Ahazi nø Yerusalem wamà taq cáng pvrà shvrúngrà vrá ngò nø shìgùng mvrùl shvngbe taq gø cáng kaq noqrà washì yà ngì. Angcè rì svng gø cáng dvmø̀ hang svng wá rò nø nú ngà yà ngà høq bø̀n yà ngì. Wedø wàò rvt Yehowa Gvrayí angò móngdàn svng nø wv́ngzà koqkv́mrì wur svng tvleò nø gvzà Yuda vsvng rì nø tiqni nø tiqni shì we vl yà ngì. Tiqni taq 120000 gǿ gø shaq nò we vhǿm yà ngà. Cv̀mré cv̀mtvng rì gø svmaré rì svng gø 200000 gǿ shvlv́m bǿà wae. Yehowaí zíò we Yuda móng wál svng nø Gvray dvrá mvcà nò we wv́ngzà koqkv́mrì svng tuq nø dvshá dvré nv́m tuq tuq bø̀n yà ngì. Yadø bø̀n lòng nø Yehowa Gvray kèní rálshì we cáng pvrà rì svng dvzøm bǿà mvrà rvtnø vhǿ mò we bø̀n we íe. Vní Dvciq Gùn 28 tut 1 ciq kèní 5 ciq vdóng taq yarì rø lúnshìe. Yuda koqkv́m pè Ahazi nø yadv́ngte dvshà we yvk we vhǿ mò nìgø nøt mvlíngshì yv̀ng. Gvray noqngø̀m chø̀m kèní dvrè rì dvzøm dvzi rì gø ang vdè lúshì nø lv̄ngshìe. Gvray shanshér tø̀ngnø bv́ngkà rì shvngbe gø caq nò nø Basha cèrìí shvrúngshú rìí gø dvzøm dvzi wá mvlún yà ngò. Shvrúng we bv̀nlì rì gø vmø̀lá mì wá mvlún bǿà wae. Vní Dvciq Gùn 28 tut 20 ciq 25 ciq. Wedø í rvt angmaqò døngjá nø vlishì mvdv̀m té vlishì lú ngì. Gvray chø̀m taqò dvrè gwìn rì dvzøm dvzi rì nø vdè dvpvt nø zǿm mvdaq lv́ng mvdaq we íe. Iwe Ahazi nø mvdø̀ng mvman we bv̀nlì nǿm tuqtuq wàò rvt Gvrayí angcè pè Hezekia svng Yuda koqkv́m rvcv̀ng daqà wae. Yapè Hezekia nø vsvk 25 nǿng dvgvp koqkv́m wá pv́ngshìe. Wenǿng 1 shvlá 14 ni taq Gvray shanshér tø̀ngnø nø bv́ngkà shvngbe tà nò nø caqná mì we bv́ngkà rì svng gø dvcøq mòe, shvrúngshú rì svng gø dvshàn dvshé ròe, Gvray kaq noqngø̀mlv́m shvrúngālv́m shvring shvtà we gǿng we Dawì koqkv́m í wà yà ngà dø dvzaqshì yà ngì. Darì dø namaq wáshì mvdaq wa nø vshoqò nø dvshàn dvshér we wà lú ngà we. Koqkv́m Hezekiaí nø dvzøm dvzi wàlv́m rì Gvray dvpvt rvcv́ngshaq èínønge wa nø nøtshú nøtlø̀m shvrúngā yà ngà. Ní dvciq gùn 29 ciq shø̀mciq 31 tut bìciq kèní 10 ciq høq rø̀ lúnshìe. Dvrá zí bǿà bàn taq Israelí rvp nø gvray dvrá cv́nrà we bàn í yà ngì. Wervtnø Yehowa gvray kaq svng vlu shvrú ngò we vrá noqngø̀m chø̀m svng di dvgvp nìnà kaø vyv̀ngcè lá ngò shøl laq nò nø Yehowa kaq shvrúngā yà ngà. Yadø wàò we nø mv́npè dvmø̀ gvray kaq vchà ngò we gvray bv̀nlì wa we Lewi rvp v́mlv́m aqlv́m gwálv́m rà we íe. We mvdòí gvray shanshér tø̀ng nø taq dvzømshì rvtnø shagóng zǿmdv̀ng we dvrèrì shvrúngālv́m wa nø gvrayí dvduò zíò we í yà ngì. Wekvt wa noqngø̀m tø̀ng nø taq tǿngtǿng wa dvzømshì lú nò we íe. Wervt Israelí raqmí mànálv́m rvt màchiq dø zv́nglv́m dvká mò we íe. Inìgø gvray dvrá kèní vyvpshì we kà mvtā mvcv̀n we shvngarshì nøt vl dø laqyà mvgv́m lv̄ngshì weí gvray kaq shv̀mná shvrí yà ngà we íe. Wervtnø Malaki shø̀mtut shvtciq taq namaqí ngàò wál ètø̀llv́mshàe wae. Angmaqí kadø lvtø̀lá mì ni wa yà ngì. Gvrayí a lò we kà nø 10 wál kèní tiqwál nvng vwvt núngpà rì mèzíshà rvtnø ètø̀llv́mshà we íe. Malaki shø̀mtut shvtciq kèní dvgø̀ciq taq yalòng rvt namaq mvtv́n we èlúnnønge vl yà ngà. Malaki shø̀mtut 10 ciq taq nø ngà chø̀m taq v́mlv́m luqtv̀m lv́m rvtnø 10 wál tiqwál rì kø̀m zøp dø ngà vzá taq èzv́ngāshà. Wekvt ngàí muqlàng bv́ngkà tà nò nø namaqí vtō mèdv́ngnøng høq ngàí èshøt ìgv̀n mvshó rā daqì we svng akvt ngà kaq nàløtshà vl yà ngà. Cìldø̀ngrì angkàngpè shø̀n we kà íe we. 10 wál tiqwál shvrúngshú nø gvray wa røt lòng íāò we íe. Yehowa ang røt we 10 wál tiqwál mèzíò kvt pà bv̀ne. Èzíò kèní nø pà lúnshìe wa we v̄le. Malaki shø̀mtut 11 ciq kèní 12 ciq ngàò vzá taq zø̀ng dø mø̀í nìnø 10 wál tiqwál rì ang nøt wa dø pv̀n vrv̀m taq kèní gvray kaq shèrúngānøng kvt nø muqlàng bv́ngkà a ngí tà nò nø namaqí vtō mèdv́ngnøng høqshaq ìshøt ìgv̀n zílv́m íe vl yà ngà. Iwe 10 wál tiqwál mèzíshà kèní ngà vzá taq vhúng íe. Welòng dø namaq lún mèyǿ nøng nìgø mèlún lóngnøng namaq nø ngàò wál svng ètø̀llv́mshà we íe vl yà ngà. Nøngmaqí 10 wál tiqwál døngman dø namaqí èzíshà kèní nø ngàò vzá zø̀ng long nø namaq vzá namaq v́mlv́m gø vtō mèdv́ngnøng høq dv́ngte èlún daqnønge. Rvmá hv́ng taq tìcù kùng taq cúnkùl wàng taq èkvtnøng we mvzí dvyø̀ kaq roqrì màlv́m íe a lòe. Yarì mòngkà svng shvlá wa dvdvm ràe cv́n dvzaqshì ràe. Wekvt zílv́m mvzílv́m lòng nø gvray pè ang nøt wawa í we íe. Gvray nø ìshøt angkàng pè 10 wál tiqwál wa we yalòng nø gvray angí dvrá bàn taq gø, dvrá mèpvng bàn taq gø ang røtshì we wál íe. Wervt rvcv́ngcèrì nø yadang gø nøt vshat ràe wa lòng dvshat mvyǿ we yayv́ng na ròe. Mòngkà ìshøt shvngbe mvdv̀m laq tuq daq